Lievo viwe. Jisu Khrista u kelakelieu za nunu kenei se di mia puonuo kechü peteko rei kelhou shüyawe. Puotei kejü puo se lashütuo zhie, mia puonuo WhatsApp group puo kecü la thepfumia responsible, kikru nu mechüu nu ikecüu pie ca chü di, u kele cayo puo kenie se di keza lashütuo zhie. Nhicumiayo puo la zowe puo puoe puo hiero, puo la kekuotho-u di leya, süla puo nei mota ro a puo ki pushütuo, icüu pu mha partaya di nhicunuomia kepethamiakoe hau puya. Thenumia pfü puo mha kekra pu tha rei, thepfumia dieca puo pu tuokeshüu mia nuonuoko la kuothor kecü ngulieyawe. Mia puo lhou kekrü tuoketau thuo rei laki puo a puo ki pukecü, isiakecü nko si ba. Kepethamia pukecü, mia puo puo nuo bu lhou pevi shierlieketuo la mhatsa puo, puo tsopfüu, puo la kerieu kiu sikecü mehoshü morosuo bi idi puya. Ca kenieu tse, puo keviu, puo keneiu kiu sikecü rei meho di, puo chü kethepfushü morosuo ikecü puya. Thie mia nuonuo kekra puo keleu se di puo zuo ki pu pekrata di, puo puo penuo nyü moketa huo balie vi. Kekreilamonyü mhatsa kenie cie nu pukeshüu kikru puo geinu ngulie motaya keza lalie vi. Süla mia puonuo puo, puo nuo kele sishükenyü la, puo nuo kro zomia ketso la tuotaya keza rei ngushü. Nie kra zate kelhoumia kikru puo, puo merei kekra keba donu rei, puoteiu pie puo nuonuoko tsü pekra. Mu nko ki u nuonuo penuokoya di mha kesimia puya. Mu mia mha pete nu nko ki tavikuo baketa uko süsü ngulie ba. Mhatsa kenie se di kezashünyü mu kerieu tse, kikru nu mia puonuo thau. Kikru nu mia puonuo mhatho idi leshü ro mha kekra balie vi, sirei ketho die nu mhatsa kemeyie puo sü, kikru bu n geinu Niepuu khrükeprei, ciu puo khriekecü doko silieketuo la, Kepenuopfü zhoko pie, n mhinie donu n tekhie rütso chüliecie, ikecüu pie se di, kikru krüu peleshü hau uko pu lakeshü zho, soru, thenie mu thetha ki ngulieya. Muslimmia u nuonuo zekezhü ki puo nieto nu Allah ikecüu kiepeto seshü di u nuonuo bu rie di kra shierya shi. U nuonuo bu lhoukeshier ki puo Kepenuopfü zau se pezha tuolieketuo la, süu mia kepele puo zo. Sirei thie, no n rhie n hie chü di family kevithoko kese pie n nuou tsüwalie vi, puo süko se di khunhie puo silatatuo. No kecü kekhrie kevithoko khrüpie puo bu tsülie, sirei süko tsülie di khunhie merülatalie vi. Morei no puo bu leshüki kevitho nu phrü di mhasilie, derei mhasi süko pfhü kengulie di khunhie mhale kemomia puo tuoi latuotalie vi, süu kimhie tutuo ga, mha kezhathou, Ukepenuopfü khrükeprei zhou, puo gei tuo moketa sie, Ruopfüu ki khunhie si merü mu mhale tso kemomia chülatalie vi. Süla chü morosuo huya rei puo bu n geinu Niepuu penuokelie hau, mia puonuo responsible kezhatho puo we. Pekrie kijü nu vortuo, süu kecü kekhrie tatie mo, sirei Jihova dieu rünyütuo pfhükecü tatietuo, siedze die puo Amos thetha kerü nunu 11 ki ngulieya. Sünhie sü rüphuseko mu khriesamiako terhü di phi siatatuo, isikecü pushü. Puotei süu u penuo phi batakecü pulie vite we, kijüu mehoshü ro. Jihova zhoko mu prei morokesuoko bu n mhinie donu tuolie ishü. A puo Niepuu khrüpreiyakezha, Niepuu themia puo we icü, Ketholeshü nu kepu tuoi n mhinie donu ngushüya me, puotei kerietho hau nu no kecüu, n kikru leshüda kevitho we, Khrista Ruopfüu n ze ba ro, n kikru süu phrü di tha kemetielietuo. Kehoupuo nu themia kedi zo shierketa ki khriesamia puo kehoumiako se, nieko a puo pfhe rünyüliecie, a puo Niepuu themia puo kecü nieko si be, ita si. Süla thie thekrümia puo kechü, no kecüu n thuo n se supuoya si, icüu ki, n nuou no se supuo di leya ga hau kikru la meyieko ba we. N siro se morokesuo ketho die nu ba, sirei süu puo memia kezhüu ze di puo la puo kekuo jütalie vi. Süu ki kekuo rükrükecü puo ba saluo we kepelemia la zo we. Thedze puo nu nguliekecü, va puo u nuoyo puo kiluo nu rüzhü ba di, leshü kra puo ngulie di puo zuo se, a zuo hau duo ba ga idi ketso ru. Puo zuoe puo bu, tsie rhawa suo tuote idi tsü Bible ho, Jisu vie cü khapie bawalie ishü. Ru u nuoyo la sie, siro Jisu vie cü sie khapie puo chü lawatacie, nko phrüya mocü ita si, thedze puo zo. Thie haicü zo se di kikru se mu u nuonuo Niepuu pfhükemo la u nei mo bayakezha kekra rei balie vi. Sirei mia puonuo responsible kikru la kerietho-u sü, Ukepenuopfü khrükeprei zhou pie u nuoyo melou nu liekeshüu zo we. Mu cieki theva khise u kikru ze di Kepenuopfü dieko kepuliekevi puotei kevitho puo we. N dieu khunhie puo puoe rükra tso tuo motalie vi, derei ketho dieu n geinu pie puo melou nu zhü pfülieketau thuo puo kelhou nu puo chathau chütuota tuo we. Siro tsa kenieu sü mechü thau nu mia puonuo mhatho-u, mia puonuo kevi puoe society-u la themia kemeyie puo, society nu thepfumia chüshü morokesuo kekra ba rei mia bu u pelelekeshü themia puo chü baya mo be ga. N kemiatho zho-u meyiethor, Nagamia kikru pete mehoshü ro nanyü thau nu Christianmia kikru puo phretuote. Sirei Khrista zho-u mo di mia puonuo kekra rei meze melou tuoyakezhako keneitho-u chü la tuotaya we. Puo zakro puo tuo kemo la puo kikru krüte ze, sirei krotho puo tuo kemo bu we puo la u neithor baketa thekrümia kro puo balie vi. Citeiu nuonuoko vi mo, dietho mote i baya. Sirei thie thekrümiako u thau nu tha kemecieshü ba me. Themia du kevi puoe themia du kevi kekrei puo peseshüya. Krüta kevi puoe krüta kevi puo pese lashüya idi nko puya. Phichümia kinu u themia dze silieyakezha, kekramia lie chü koli khopfükecü, rüka puo tuo kepfhekho liro doli puo pie bashü rei, kerüchüwaketau zo di lie metaya shi. U themia Khrista sikemo ki, kemiatho kedietho zho-u khothorkecü dze silieya. Thie dieliekeviu u tsokelie zo monyü, pie seyie kekreimia ki pu morokesuo teiu rei sate we. Sirei Ketholeshüdau nu leshüku, thupie kezhüu pukesie ki mia bu lielieketuo la, u kelhou nu kemiatho zho-u mia bu ngushü perei morosuo nhie. Society-u nu pa di kijüu nuomiako ze kekrothokecü ki, Kepenuopfü khrüprei ketho chüyakezhau gei kedietho kemiatho zho-u ngu motalie kenjü we. Jihova preiyakezha khe theja kepfütho, puo cha nu tuoyakezhamia, no n thuo n dzie mhatho siu tsütuo, no n neilietuo, mu süu n la vituo, Tsali 128 1 mu 2 ki hauha ngulie. Thie themia kekra mehume zie zo di mhapfü kengutuo di tsü moketa rei nyite, kijüu mehokeshü ki, morei süu tsüsie ru, süu puo la therei chüketa rei nyi we, huomia la die kere puorei talie vi. Derei Niepuu themiau puo thuo puo dzie mhatho siu tsütuo shie, mu süu tsükecü ki kituo shü ga süu puo la vituo, mu puo nei rei satuo Bible-e puate. N thuo rükhru di kedietho nunu pfhüse kelerko n kikru la vi, themia bu sidi lhoutuokecü kerei Ketholeshüda nu thupie zhükecü la. Citeiu nu kemiathomia puo ya suota thenyü siekecü themia kekra rei leya, derei süu kata ketuo monyü Jihova mhi ki süko sü meyiethor ba we. Joshua-e Israelmia kerüzhüko meho ba di puo nou merei ta, süla puo sielie di, nie puonuokoe kerükhie kekrei tsatie terhuo kekrei lie chükevorko thuo mo, nie u kijü nu keba Amor rhuoko thuo shi, derei a mu a kinuko la we hieko Jihova lie chü zotuo, sishü. Sünhie themia pete Jihova tuolie. Die kezha puo pupie Israelmia community-u morei society-u chieshü. Sirei hanhie Joshua nuonuoko kide puorei uko puo la kemelha thatuo shi. Hau phrükeshie metsü, Joshua nuonuoko merheiu ta u mhodzü nu vor shüshüya. Seguoe pevi gu di puo nuonuo bu peza gulie nu baya di nko dievi puo puya, süu chülie re zotuo mecie. Derei no mechü nu thakecü ki, kide puo dietho shüya shi süu n kikru keku chütaya we. Va puo Hindumia Swami puo zapu chü di, thiedzü lawyer kevi puo puo za Easy Eddie cü puo tuo ru puo teiki mafia krotho kemeyie puo Al Capone icümia puo krüta khrükhro nu mha kevü se shie. Mu Easy Eddie-e dietho kemou nunu Al Capone bu kuolieyakezha la mafia krotho-u thuo puo bu mhanyi selieta. Sirei Easy Eddie-e mhale ba di prisa pie khrülieyakezha pete pie a nuou tsüwate. Derei mia puonuo puo chüshükezhü tuo pie a nuou tsülie mo bate idi. Puoe dienyakiu nu dietho pushüta tse mafia krotho-u kekrüta. Süla khunhie krotho kesuo puo cha dze ba di puo va khriwa puo dietho puketa la. Siro thedze kekrei puo sa idi Swami-e pu lakecü, kijü rhü kenieu nu Khristamia puo puo za Butch O'Hare cü puo Americamia Air Force nu tuoya ru, va puo Japanmia ze keya tuo pru kepa ki, puo kepru nu tier tsaketa la, la pesie kevor teiu nu puoe Japanmia kepru kro puo Americamia ru kezhau pewa tuo vorkezhü ngu di uko ze keyata. Kepru gei misi cie jüta tse puo kepru se vo ngumvümia kepruko ze kejojoketa la, puoe pepesakeshüko kerüchü di themia hauha nyate, uko tata khe idi tata si. Rüpfhünuo ru gei ketuo pete pilot hau mechüu la puo kelhou khakeshü ngu di puo mhatho kevi la zhakhra, US Congressional Medal of Honor icü pie se di puo tsü. Süzokemo thie Chicago nu kepru chü puo pie O'Hare Airport idi puo kerükra nunu kiriya. Derei thedze hau kiüdi u neita ga iliro, pilot Butch O'Hare-e thedze kerieu nu lawyer Easy Eddie-u tsüu nuou we. Nko kedipuo pie u nuonuo tsütuo ba ga, mha kekra keselie di n sie nuonuoko bu n kinyi keviko kesu di kengu mvüketuo rübei zotuo me idi themiako ketso rei shü. Hindumia puo mechü nu dietho pu morokesuo, dietho di lhou morokesuo, n nuou bu sü ngu di n phi hau nu phier morosuo icü pie themia rüchüketa u petha pevi se we. Thie we teigei kediu rüsuoya di mechüu nu u phi hau kimhie tuoya shi. We kedietho kemiatho puo lie chü kezha la, mia puonuo puo bu kijüu gei dietho di lhoushü morokesuo ketholeshü nu ngulie we. Süla society-u nu mia puonuo mhathou ikeshü ki n kedietho kemiatho zhou mia la meyiethor we. No tuo motatuo, sirei n mhathou themia pho kekra la thakie kevi chütuotalie vi. Tsiu Jihovae hako ha pete la khunhie puo no se mhatho vi we ilatuo. Sünhie thenu nei phituo we, mia puonuo chütuo le, chütuo kelie sie. Mia puonuo puo thedo kevi mu kelhouzho kevi kekra pie u sitatie vorkezhüko pethashünyü ba rei, tsie teiu nu kijüu mhasi kekreikecü kekra vorzhie, mu süko u la meyie kuota di n keleu pie pezha motalie kevi teipuorei sa vortezhie we. Sirei peso geinu voryakezha kemesa mhasiu mhakipuorei wetalie lho zo, mu süu puo bu n geinu si mu ngulie morokesuo Ukepenuopfü se uko pete peleshüte. Sirei a ba kemo, morei no ba kemo kimhie di se puo tsülie vituo ga. Süla thie we ngulie perie morosuo ba we. Puotsa nko Ukepenuopfü pfhü pesukelie geinu mhasi kethou pie u nuonuo chathalie vi. Sirei thie huomia süu se di ketho chütuotalie vi. We kerüsuoki mengu mo derei u nuonuoko bu we Niepuu theja se di lhounyü. U zhotatie pushülie mo di kehou rüdie morei krotho rüdiekecü chütalie vi. Kecha nu phier shünyü mo mu u nuonuo u keleu nu khor tsolie kemo la, kitiekinu ciekenuo melie peto baketa rei chü batalie vi. N mhinie donu Kepenuopfü zhou puo bu ngushücie idi ketholeshü pushüte, sirei mia nuonuo kekra bu pushü morei, tsiedo we a puorei dojülie di ler kerüsuokiu nu puo kromia donu bakecü ngushü di a nou suolie ikecü kelhou puo nu baketa la, thie nhicu khriesarümia bu puo thuo puo mese kemo puo, puotsa puo zha kezie chütuo si di kepele phi hau ngupie u kru motalie kevi, kro puo kehou nu rei puotei kekreikecü nu ngushüshü ba we. Mia nuonuo kechümia tha puo ba, mia zuonuo tha puo ba, tsiu mia puonuo chüshü kezhü tuo puo ba, mia puorei n thau nu n kemhie chülie lho we, süu n mhathou rei zo, mu süu n thejau rei zokecü la. Puoteiu u pfhesi balie lho, süla u pelekeshüu nu chütuoshü khe, Kepenuopfü bu khrohishü di, mia puonuo mhatho kikru nu mu mechü thau nu ikecü, u kesi kele kemereyo se di, tsa puo kenie se di, kezashü we, Kepenuopfü bu jalashükelieu chüliecie, Niepuu. Lievo vi we, Jisu Khrista u kelakelieu